Jak Czôrlińsczi-rabùsznik królã òstôł. Jeden òjc miôł dwùch sënów, a nie pòsôdôł majątkù żódnégò, le szablã i flintã. Tak dôł òn jednémù z tëch sënów flintã, a drëdżémù szablã i pòsłôł jich w swiat. Tak nen, co szablã wzął, szedł, żebë bëc zbójcą. Wãdrowôł òn całi kawał, jaż òn przëszedł w wiôldżi las. Tam bëłë pôle wbité w zemiã, a òd pôla do pôla szedł dłudżi sznur. Ledwò òn za nen chwëcył, tej to gdzes dalekò zazwòniło i stanãło kòle niegò 12 zbójców. Ten 13., jich nôwëższi, òstôł doma. Tej zbójcë gò òtoczëlë i wzãlë ze sobą do tegò nôwëższégò, a ten gò kôzôł zabic. Pò cëż wa mie chceta zabijac? Jô waju ju dosc długò szukóm, bò jô chcã téż zbójcą òstac, rzekł jima. A jak të sã nazywôsz? Spitôł gò nôwëższi zbójca. Czôrlińsczi jô sã nazywóm. Në, żlë të sã Czôrlińsczi nazywôsz, to jô cã przëjimnã. Czôrlińscë wiedno bëlë dobri złodzeje. Taczim spòsobã Czôrlińsczi òstôł zbójcą. Jednégò dnia ten nôwëższi rzekł swòjim lëdzóm: Jitro przëjadą z 12 wòzama. Tëch zabijeta, a wòzë i kònie przëprowadzyta. Na drëdżi dzéń szlë òni na tëch panów pilowac, a Czôrlińsczi z nima. Jak tedë wòzë i kònie przez las przejéżdżałë, zbójcë sã rzucëlë na nich i zaczãlë lëdzy nëkac, ale Czôrlińsczi sã nie rësził i jima nie pòmôgôł, le stojôł na stronie i wzérôł. Czej òni tedë przëjachalë z wòzama i towôrama do swòji jómë, tej òni swémù nôwëższémù pòwiedzelë, że Czôrlińsczi nick nie pòmôgôł, le stojôł na stronie a sã przëzérôł. Nôwëższi zbójca sã srodze rozgòrził i pitôł Czôrlińsczégò, czemù òn to zrobił. A ten le rzekł: To nie je żódnô sztëka zabic i wząc. Taczégò jô nie lubiã. Czej jô chcã ùkrasc, tej ùkradnã, le nie zabijã. Jak të jes taczi mądrala, òdrzekł nôwëższi, to jitro pòkôż twòjã sztëkã. Przez las bãdze jachôł Żid z miechã i kòzą. Temù të mùszisz ùkrasc tã kòzã, miech i òbùcé ze skórë. Òbôczimë, czë të to zdołôsz, nie zabiwszë przed tim Żëda. To jô zrobiã, rzekł Czôrlińsczi. Na drëdżi dzéń òn szedł i pòłożił na drogã, kãdë Żid miôł przechòdzëc, pòchwã òd swòji szablë. Żid, widząc, że to le pòchwa, kòpnął jã nogą i rzekł: Cëż mie pò pòchwie, czej w ni szablë ni ma. Timczasã ale Czôrlińsczi ùbiegł kawał drodżi dali i tam cësnął szablã. Żid, jak zôcził szablã na drodze, pòdniósł jã i pòmëslôł sobie, że tam dali na drodze leżi pòchwa. Pòstawił miech na zemiã, kòzã przëwiązôł do chòjeczczi i szedł nazôd szëkac pòchwã. Timczasã ale Czôrlińsczi wzął miech i kòzã i je schòwôł w lese, a sóm szedł w niedaleczi błoto pełné wòdë i zaczął tam bleczec jak kòza. Jak Żid przëszedł nazôd z pòchwą, tej widzôł, że miech i kòza są precz. Ale czuł zarazã, jak kòza w błoce bleczała. Tak òn szedł za tim głosã i przëszedł do taczich mòczar, gdze òn sã mùszôł zeblec, żebë dóńc tam, skąd blék kòzë czëc bëło bëc. Czej òn sã zeblôkł i swòje òbùcé na trôwie pòłożił, tej przëstąpił Czôrlińsczi, wzął jegò òbùcé i swòjã szablã, tej miech i kòzã i wrócył do zbójców. Herszt, jak sã dowiedzôł, jaczim spòsobã Czôrlińsczi òkrôdł Żëda, nie zabiwszë gò, pòchwôlił gò baro i rzekł: Z cebie je taczi dobri złodzéj, jak jô sã nie spòdzéwôł, ale jitro pòkôżesz jesz të pò prôwdze, co rozmiejesz. Tu môsz 20 talarów. Za te kùpisz jitro w miesce za 20 talarów wóz i kònia, za 20 talarów chleba, za 20 talarów miãsa, a jesz 20 talarów przëwiezesz nazôd. Czôrlińsczi òdrzekł, że to mù nie je nick. Tak òn na drëdżi dzéń szedł do miasta. Na drodze òn trafił chłopa, co w jednégò kònia z wòzã jachôł do miasta. Czôrlińsczi sã gò pitôł, żlë òn chce kònia i wóz sprzedac, tej rzekł, że jo. Tak Czôrlińsczi mù bédowôł 20 talarów. A chłop wóz i kònia zarô przedôł. Ale pieniãdzy jô cë jesz nie dóm, rzekł, że jidze le do miasta, tam żëje mój brat. Balbierz, ten cë twòje 20 talarów zapłacy. Chłop rôd pòsłëchôł gò i szedł, a Czôrlińsczi le wëcął kònia i zajachôł wòzã do miasta, prosto do piekarza. Tu kôzôł so na wóz wladowac chleba za 20 talarów. Pò zôpłatã kôzôł piekarzowi jic do swòjégò brata, balbierza w miesce. Tej òn zajachôł do rzeznika i dôł so za 20 talarów miãsa wladowac, a tegò téż pò zôpłatã pòsłôł do balbierza. Terô òn szedł do karczmôrza. Tu òn so kôzôł zaniesc na wóz piwa za 20 talarów, a czej karczmôrz żądôł zôpłatã, rzekł, że nôprzód mùszi no piwò pòszmakòwac. Na to karczmôrz sã zgòdzył. Tej Czôrlińsczi wzął swider, grëbi jak pôlc, wëwiercył w jednym dnie beczczi dzurã i w drëdżim, a nareszce òdjął wiôlgą propkã z westrzódkù i rzekł: „To piwò mądrze smaczi. Wez le włóż pôlc w òbie dzurë w dnach i terô pòszmakùj”. Karczmôrz miôł pôlcama dzurë zamkłé i nie mógł jich wëcygnąc, bò bëłobë mù wszëtkò piwò ùcekło. A Czôrlińsczi timczasã jachôł so dodóm. Rëchli òn miôł so téż wszëtkò ùgôdóné z balbierzã, czejbë do niegò przëszlë pò zôpłatã. Czej przëszedł chłop òd kònia i wòza i chcôł terô miec swòje 20 talarów, tak balbierz rzekł: „Jô ju wiém, co za zôpłatã të mógł dostac. Të môsz miec głowã ògòloną”. I ògòlił mù głowã na samą skórã. Tedë przëszedł piekôrz pò zôpłatã, a balbierz mù zarô: „Tobie jô wërwiã wszëtczé zãbë, cobës mógł chléb twój lepi grëzc”. I wërwôł mù wszëtczé zãbë. Nareszce przëszedł rzeznik i żądôł swòjã zôpłatã, ale balbierz rzekł: „Jô cë to zarô zapłacã, jak tim dwùma przed tobą. Të jes zbójca i môsz to miec wëpôloné na łësënie”. Terô òni wszëtcë trzej lamentowalë. Timczasã Czôrlińsczi zajachôł do swëch kamratów i przëwiózł za 20 talarów kònia z wòzã, za 20 talarów chleba, za tëli samò miãsa, piwa, a jesz òddôł 20 talarów, za co gò ten nôwëższi zbójca srodze chwôlił. Ale Czôrlińsczémù mierzëło ju ù tëch zbójców. Tej òn jich òpùscył i szedł do króla, abë mù służëc. Lesny zbójcowie mielë ju królowi baro dokùczoné. Temù téż król rzekł Czôrlińsczémù, że òn dostónie wiele pieniãdzy, żlë òn jich pòjmie. „To mòże bëc”, òdrzekł Czôrlińsczi. Òn so kôzôł dac dwa żniwné wòzë pełné piwa i jednégò chłopa. Z tima òn zajachôł do zbójców, chtërny so baro ùceszëlë, a jesz barżi, czej ùzdrzelë dwa żniwné wòzë naladowóné beczkama piwa. Zaczãła sã zarô srogô pijatëka. A skòro sã wszëtcë ùpilë, że ni mòglë na nogach stojec, tej so pòkładlë, gdze kòżdi béł, i ùsnãlë jak pnie. Sóm le Czôrlińsczi tëli nie pił, a swémù chłopù téż wiele nie dôł pic. Jak ju wszëtcë zbójcowie spelë, tej òni jich pòwiązalë pòwrózama, wrzucëlë na ne wòzë, zaprzãglë kònie i dali ze zbójcama do króla. Nim do zómkù wòzë dojachałë, Czôrlińsczi wzął sã i ùcekł, bò so bòjôł, bë gò nie zdradzëlë, że òn téż w jich kòmpanii béł. Król baro so ùceszył, że zbójcowie, chtërnëch w loch głãbòczi strącëc kôzôł, ju wiãcy nikòmù krziwdë nie zrobią. Czôrlińsczi ze zómkù mùszôł terô ùcekac temù, że ten nôstarszi, herszt bandë, i tak wszëtkò ò nim królowi wëplestôł, bò wiedzôł, że le òn jeden mógł jich zdradzëc. Òn szedł terô w służbã do jednégò pastora. Jedny nocë rzecze mù: „Dzys bë bëło dobrze pieniądze krasc”. „A gdzeż bë të chcôł to robic?” pitô so pastor. „Gwësno tam, gdze je jich nôwiãcy. To je na królewsczim zómkù. Jidzemë”. Tak òni wnet szlë. Czôrlińsczi wlôzł do mùrowóny kòmòrë bez òkno, a pieniądze wërzucôł. Jak ju miôł dosc wërzuconé, tej wëlôzł i pòszlë nazôd dodóm. Na drëdżi dzéń reno, jak król pòszedł do swòji skôrbnicë, tej ùzdrzôł, że wiele pieniãdzy bëło precz. Òn zaczął lamentowac i szkalowac. Tej ten herszt z lochù rzecze mù, że tegò nicht jinszi nie zrobił jak sóm Czôrlińsczi. Tej cë, królu, w mùrze waji skôrbnicë wëkùc dzurã tak grëbą, cobë mógł przez nią przelezc, a za tą durą pòstawce żôłnérza z topòrã. Ta mësl zdała sã królowi dobrô i tak téż zrobilë. Minãło pôrã dni, a żóden złodzéj sã nie ùkôzôł. Jaż jednégò dnia rzekł nen pastor do Czôrlińsczégò: Jidzemë witro do zómkù pieniądze krasc. Ten ale òdrzekł: Jô ju nie jidã, bò bë mògło nóm jic zle. Tej chcëwi pastor ùwzął sã i szedł sóm. Nad renã, jak królowi delë znac, że złodzéj béł w nocë i terô je zabiti, òbezdrzelë gò i nie wiedzelë, jeżlë to béł Czôrlińsczi abò nié. Włożëlë ùmarłégò na wóz i jezdzëlë z nim pò miesce, przed kòżdim bùdinkã. Òni mëslelë, że czej kòbiéta tegò złodzeja to cało ùzdrzi, tej òna zacznie beczec, a pòtim pòznają, chto òn béł i gdze mieszkôł. Jak ju przëjachelë pòd bùdink, w chtërnym mieszkała białka pastora, tej gò pòznała pò òbùcu i zaczãła krzik robic. Òni zarô chcelë jã chwëtac, ale Czôrlińsczi przeskòkł, zakłuł sã szëdłã w wiôldżi pôlc i rzecze: Co wa chceta? Białka wrzeszczi, bò jô jem szewc i sã ùkłułem w pôlc, a òna ni mòże na krew wzerac. Czedë żôłnérze jachelë nazôd do zómkù, bëła ju noc i òni rozpôlëlë so pò drodze òdżin i sã przë nim grzelë. Tej zjawił sã Czôrlińsczi, przesztelowóny za babã, i miôł ze sobą szesc biskùpich òbùców. Tak ta baba na nibë rzecze jim: Jô móm daleką drogã, a jem srodze zmiarzła. Dôjta mie sã zagrzôc përznã przë wajim ògniu, jô wama za to dóm téż pò czeliszkù sznapsa. Òni sã na to zgòdzëlë i wëpilë téż pò jednym. Terô jima sã tak zachcało spac, że ùsnãlë drewnã gòrącym. A czej òni wszëtcë spelë, Czôrlińsczi wzął, scygnął jima żôłnérsczé ruchna i òbùł jich w biskùpi szatë i tej dôł jim dali spac. Pòtim jesz pòchòwôł pastora i szedł so precz. Nad renã żôłnérze sã zbùdzëlë i widząc, że pastora ni ma na wòzu, szlë nazôd na zómk do króla, chtëren prawie zdrzôł za nima bez òkno. Czej òn widzôł szesc biskùpów jidącëch do niegò, wzął òn chiże kòrónã na głowã wetkł, złapił berło w gôrsc i wëszedł jima do dwiérzi naprocëm. Ale to nie bëlë żódny biskùpi, le ny żôłnérze, chtërnëch Czôrlińsczi tak przesztelowôł. Tak król, bë nareszce ùchwëcëc Czôrlińsczégò, nie wiedzôł jinaczi, le rozgłosył pò całim miesce, że wszëtcë chłopi mielë przińc na zómk i pòwiedzec swòje przezwëskò. Òn mëslôł tim spòsobã dowiedzec sã, chto midzë nima bãdze Czôrlińsczi. Ale Czôrlińsczi szedł rëchli do wszëtczich chłopów. Dôł kòżdémù pò 100 talarów, bò wiele pieniãdzy miôł nakradłé. I kôzôł jima rzec, że sã nazywają Czôrlińsczima. Jak tej wszëtcë chłopi przed królã stanãlë, tak sã wszëtcë Czôrlińsczima nazwelë jednakò. Król ju nie wiedzôł, co terô, i widzôł, że òn żódną miarą Czôrlińsczégò nie złapie. Temù téż òn rzekł: Chto midzë wama je ten prôwdzëwi Czôrlińsczi, niech wëstąpi dobrą wòlą. Wszëtkò mù bãdze darowóné, bò òn je taczi mądri chłop, że nicht jinszi ni mô pò mòji smiercë królestwã mòjim rządzëc, jak òn. A za żonã jemù dóm mòjã jedëną córkã. Na te słowa królewsczi Czôrlińsczi wëstąpił i rzekł: To jô. I królowôł długò pò smiercë stôrégò króla, bò béł baro mądri i nigdë w niczim nie òszëkôł. A z królewiónką òni wëprawilë wiôldżé wieselé, a jô téż tam béł, bò tam dało wiele kapùstë, jażdżów i grochù.